Xerera nhamombe'u. Maria Brizola. Mbya yma guare ete. Ha'e rire ha'e rire ma xee ajapo ajaka. 12 ano py ma xee anhepyrũ ajapo aguã ajaka, mbo'y. Ha'e ma xee mamãe gui ae aikuaa ajapo aguã ha'e va'e. Kova'e ma ajapo va'e. Kova'e regua. Mbo'y ma kova'e regua rojapo. Kova'e regua ma rojapo. Anhepyrũ gui rire. Xee ma kova'e regua ajapo aguã ma 12 ano py ve ma xee anhepyrũ ajapo kova'e regua, ajapo aguã mbo'y. Ha'e ma xeru gui ae xee aikuaa, mamãe gui ae. Ha'e rire ha'e gui rogueru aguã takua, ka'aguy gui aru, kova'e ma anhopĩ gui ma amboyvi. Ha'e ramo ha'e va'e rive rive. Ha'e gui tinta ramigua py ka'aguy gui ndajajouvei ma. Ha'e tinta ete jajou, tetã gui guare jajou. Ka'aguy re py ndaipovei ma. Tinta roiporukue ymave ipara aguã kova'e regua. Ha'e xipo ramigua gui rive py ipara, ko tinta ka'aguy gui ae rojou va'ekue rive ma. Ka'aguy noĩvei ma. Ha'e rire ma jajogua aguã peteĩ takua peteĩ. Mombyry mbyry jaa ramo jajou. Ha'e ma kova'e ajapo, kova'e ramigua ma tinta ma kova'e jajogua va'ekue rive ma ki katy. Kova'e ma tinta rojogua va'ekue rive ma, tetã gui guare ma. Ela disse que aprendeu a fazer a cestaria desde os 12 anos, vendo o pai e a mãe dela fazendo. E ela disse que antigamente eles utilizavam tintas naturais e que hoje já não tem mais muito isso. E que hoje elas compram tintas artificiais da cidade, porque não tem, porque hoje em dia, vamos supor, mato, né? Não é mais tão grande assim. Opa ete aguã kova'e regua, opa ete aguã una semana, 15 días nhanhopĩ reve ju py. Nhanhopĩ, ipiru jave ju py jajapo. Diz que leva 15 dias pra terminar, porque vão ter que pegar taquara e raspar. Tem todo esse processo, né? Vai ter que deixar secar uns dias também. Ko ipara'i nhande mbya kuery nhande tinta rãgue kova'e regua. Ha'e kova'e regua ko mboi para'i ra'anga. Ha'e kova'e jarara para'i ki katy. Jarara para'i ma kova'e regua. Kova'e regua natural ete, ni jopara va'e. Kova'e ma açaí. Kova'e regua jajogua va'e açaí. Kova'e pytã ra'yĩ. Ko ma apy. Ha'e apy guare meme. Kopi mana? Esses colares são naturais mesmo. São tirados da aldeia mesmo. E algumas sementes naturais que não tem na aldeia, elas compram também, tipo sementes naturais. Kova'e apy guare e'ỹ. Ha'e açaí ma mombyry guare katu jajogua. E elas compram linhas e coisas também na cidade, né? Nai lupa. Kova'e regua py, kova'e regua py jajogua. Diz que elas compram linha macramê, acho que ela Ha'e va'e rive py jajogua miçanga. Semente apy guare ko kova'e, apy guare semente ma kova'e. Kova'e ma apy guare, ha'e gui ko takua'i ma apy guare. Ha'e gui kova'e ma, kova'e regua. Mba'e pa? Kova'e kuruguai. Kuruguai. Kuruguai, kuruguai. Kova'e regua apy guare. Deko, deko. Naturais, que são da aldeia, é kuruguai, eu também não sei muito como que fala. Mãe e lágrimas de Nossa Senhora, que é capiá. E elas utilizam também a taquara, o bambuzinho, o lápis. Ko atu kape au. Ha'e ko porã va'e py katu oĩ. Ndajaiporu rivei. Ha'e ko poru ma.